Chuwo cha Muhubiri, muryango ni wa hiri. Bai nikiaza nikiamba, "Thariza nidzingize kahi za raha, nidzifurahishe." Ela nikigundua kukala vizho nazho k'avina mana yoyosi. Naamba, "Kutseka ni vilalu, na raha vina faidha yani?" Kwa kuhumira hekima, namala ngira ya kudzithangamusha mwiri kwa kunwa divai na kuhenda maut'u ga kizuzu. Namala kumanya kala ni kit'u chani kidzo anadamu mav̱iryacho kuhenda, here maendererazho kuishi maisha gao mafuti haha ts'i. Nahenda maut'u mabomu, najenga nyumba, na nikirima minda ya mizabibu, nadzitengezera bustani na minda ya mihi, nikilaya mihi ya matunda ga kila mudhemba. Nikitsimba visima zha madzi ga kumwagira yo mihi. Nagula atumwa na ahumiki a kiche na angine, ao makizhalwa kahi za nyumba yangu. Nakala na mali nyinji za mabadhi ga ng'ombe na ng'ondzi nyinji, kukira mut'u yeyosi ariyeishi kabila mimi ko Jerusalemu. Nahala fedha na dhahabu kula kwa hazina za athawali, na kula kahi za majimbo. Nami napata aimbi a kilume na a kiche, na asuria anji. Nakala na kila kit'u kidimacho kuhendzwa ni mudamu. Nami nikikala mubomu kuakira osi ariopata kuishi Jerusalemu mbere zangu. Kahi za gaga gosi, naenderera kukala na hekima. Kila kit'u nirichokithamani nakipata. Sidzilashire raha yoyosi. Moyo wangu wafwahirwa ni maut'u nirigogahenda, na uu were ni mushahara wa kazi yangu yosi. Kidza nikiaza dzulu za gosi nirigokala nagahenda na mikono yangu, na zho nirizhomboza jasho kuvihenda, nikimanya kukala gosini k'agana mana yoyosi, ni karakara na kuinga lupeho. Zhere k'avina faidha yoyosi haha ts'ini ya dzuwa. Bai nikipwatya kuaza mana ya kukala na hekima, na kukala na vilalu, na uzuzu. Nikidziuza nikiamba, "Muthawali musha anadima kuhenda kit'u chani? Andahenda kiryahu kirichohendwa kare." Bai nikigundua kukala hekima ni mbidzo kuriko uzuzu, here viryahu mulangaza urizho mudzo kuriko kiza. Mwenye hekima anaona endako, ela muzuzu anenda kahi za kiza. Ela hatha hamwenga na vizho, ninamanya kukala mwisho wao osi airi ni mumwenga. Nanena moyoni mwangu nikiamba, "Gandigomupata muzuzu, gandanipata hatha mimi. Kwanoni bai nidzakala na hekima zaidhi?" Gago nago k'agana mana yoyosi. K'akuna amukumbukiraye mwenye hekima, hedu amukumbukiraye muzuzu, kwani kahi za siku zidzazo, osi mandasahuiwa. Mwenye hekima andafa karakara na muzuzu. Kwa vizho, nikisinywa ni maisha, kwa kukala gosi gahendekago ts'ini ya dzuwa gananishikithisha. Gosini k'agana mana yoyosi, ni karakara na kuinga lupeho. Nikisinywa ni kazi yangu yosi, niriyoimbozera jasho haha ts'ini ya dzuwa. Baada ya kuona kukala zhere vinav̱irya nimuchimbire mut'u ambaye andathawala nyuma zangu. Kisha ni h'ani amanyaye kala andakala mwenye hekima, hedu andakala muzuzu? Kwa ut'u uwo bai, iye andarithi zhosi nirizhopata kwa kumboza jasho na kuhumira hekima yangu haha ts'ini ya dzuwa. Gago nago k'agana mana yoyosi. Bai nirihoaza kaheri dzulu za kazi yosi niriyoimbozera jasho haha ts'ini ya dzuwa, nasinywa. Mana wakathi mungine, mut'u ariye adzahenda kazi kwa kuhumira hekima, akili na marifage, anamurichira mut'u mungine afurahie matunda ga kazi ambayo k'aimbozerere jasho. Gago nago k'agana mana yoyosi. Mut'u ana faidha yani kula kwa kaziye yosi, na chadi ahendacho hano ts'ini ya dzuwa? Maishage gosi gathele thabu, na kaziye ni kushononeka kuhuhu, hatha usiku, kidza akiliye k'aioya. Gago nago k'agana mana yoyosi. K'akuna kit'u kidzo kwa mudamu here kurya na kunwa na kufurahia kaziye. Riri naro narona kukala rinambola kwa Mulungu, mana bila iye k'udima kupata chakurya hedu kudzifurahisha. Mulungu nikumup'a mut'u amufahizaye hekima, akili na furaha. Ela mut'u mwenye dambi nikumup'a kazi ya kuvuna na kuika, kidza Mulungu akavip'a yuyahu amuhendzaye. Gago nago k'agana mana yoyosi, ni karakara na kuinga lupeho.